Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӵуконмы, студиын Александр Бекузин. Удмуртиысь мерлыко, семья но демография политикая министерствоен Татьяна Чуракова кивалтоз. Азьвыл со интыын Ольга Корепанова вал. Ужоскетъёссэ Татьяна Чуракова толон быдэсъяны кутскиз. Та дырозь со ар ӵоже Эгра ёрослэн тӧроез вал. Нош Владимир Соловьёв лулчеберетъя но туризмъя министрен ик кылёз. Со интые сое выльысь юнматӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Тодады вайытом, Владимир Соловьёв элькунысь лулчеберетъя министерствоен 2014-тӥ арысен кивалтэ. Солэсь азьвыл егитъёсын ужан политикая министр вал. Россиын сӥзьыл призыв азьланьтӥське. Удмуртиысь армие 1300 егитъёс кошкозы. Мимала сярысь, туэ призывникъёс 350-лы ӧжытгес. Со контракт амалъя службазэс нуыны мылкыд карисьёслэн лыдзы йылэмен герӟаськемын. Призывысь ӝыныез пала егитъёс сюрозы сухопутной, десант войскоосы, ожгар зарезь флотэ, Йӧскалык гвардие но мукет. Коньывуон пумозь 30 процентэз призывникъёс интыосы вуыны кулэ. Можга карысь, Можга, Алнаш, Грах, Кизнер ёросъёсъя ожгар комиссариат таяз сӥзьыл призыве 140 пиосты службае келяны кулэ. Но служба ортчыны вуэм вань егитъёсты куддыръя шедьтэмзы уг луы. Соин валче мукет призывъёсысь ай 100-лэсь ятыр призывникъёслы повесткаос сётэмын ӧвӧл. Туэ призывысен милям тани военкоматъя, то, что пиналъёс армие чаклы не мать хорошо, да, мар-а, тоже уклоняться кариськозы, лэземын вал куать материал Следственный комитетэ. Выль дополнениос лыктӥзы законэ. Шуом, тазьы 27 ар тырме, пегӟаса ветлӥд, ну, тыныд уже военный билет уг сёто, ни сёто тыныд справка. Нюлэс возёсъя министерство тылпу потонэн кышкытлыко вакыт йылпумъяськем сярысь ивортӥз. Туэ ар понна Удмуртиын нюлэсъёсын 17 пол тылпу потылӥз. Тылпуэн нюръяськись огазеяськонъёс чырмыт ужамен бадӟым шуг-адӟонъёсты палэнтыны луиз. Ӝуам нюлэслэн огъя быдӟалаез 12 мос гектар котыр луиз. Со лыдпус Приволжск федерал округъя тужгес но ӧжытэз луэ. Нюлэс возёсъя полигон кылдытэмын Сюмси ёросын. Уно аръёс ӵоже табере сое эскерозы но дышетозы инкуазез утисьёс, тодосчиос но студентъёс. Татысь басьтэм тодон-валанъёс азьланяз тэлен пайдаёгес ужаны юрттозы. Роман Вагинов азьланьтоз. Уно аръёс ӵоже тэлез тани тазьы мерттон вал. Туннэ технологиос воштӥсько, соин ӵош воштӥсько ужан амалъёс но, табере тэлез мерттон уже кутӥське ни спецтехника но. Выль техникаен ужа Алексей Наговицын. Кезьыт тол вуэмлэсь азьло солы уно гектар мосты кизёно ай. Куазь дыртытэ, уж капчи ӧвӧл. Смена куспын 10-12 гектарез ортчиськом, шуэ воргорон. Вуоно тулыс татын нырысетӥ кыз но пужым будосъёс удалозы. Нюлэсъёсты тазьы кидысэн Совето Союз вакытэ но выльдӥзы. Туала аръёсы техника дуно бере таӵе амал кемалы вунӥз. Россиын туннэ кӧня ке улос гинэ тазьы ужа. Удмуртиын та установка нырысетӥез. Пайдаез луиз ке, лыдыз будоз, оско ӧнерчиос. Туннэ Сюмси ёросын нимысьтыз полигон кылдытэмын. Татын писпуос пӧртэм сямен: кытын ке кидысэн киземын, кытын ке удэн мерттэмын. Азьланяз тодосчиос но вуоно нюлэс утисьёс эскерозы, кудӥз амал тросгес пайда вае, кызьы тэль ӝоггес будэ. Полигонэз ялан чаклалозы Ижысь гурт ужъёсъя академиысь дышетскисьёс. Кӧня пол ветлӥд ни тӥни тазьы тэль мерттыны, писпуос мерттыны? Таиз тӥни нырысетӥ. Секыт ӧвӧл-а? Ӧвӧл, милям валэктӥзы, ма кароно, и ми пуктӥськом. Тани тӥ татын рос-прос тэль ку луоз меда? Ну, кема ай та тэльлы будыны, конечно. Ну, 10-20 аръёс точно, чтоб умой сыӵе тэль мед луоз шуыса. Таяз арын элькунамы октямысь сюрс гектар вылысь тэльёс погыртэмын луозы. Со интыос буш уз кыле, мерттомы сизьым сюрслэсь ятыр выль нюлэсъёс, ивортӥз министрлэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Журавлёв. Та ужез озьы ик нуо тэлез арендае басьтэм огазеяськонъёс но. Люди работают в лесном деле, и они, видите, работают душой, потому что, приобретая технику, это очень большие деньги стоит эта техника. Человек, который не хочет, чтобы у нас просто, как говорится, срубить денег, да, он не будет приобретать эту технику, он придёт в лес, срубит и, как говорится, уйдёт. А у нас арендаторы сейчас довольно-таки стабилизировались. Нюлэс Удмурт шаерлэн одӥгез тужгес бадӟым узырлыкез, соин ик сое утён ужлы котькуд ар бадӟым саклык висъяно. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ гуртоос ӟеч ю-нянь басьтӥзы. Шаркан ёросысь «Нива» гурт возёсын со гектарысьтыз 26 центнер пала люкаськиз. Пудо сиён толлы кулэлэсь кык поллы тросгес люкаськиз. Куазь зоро вал бере, юэз куасьтыны гинэ тросгес кужым но дыр кулэ луиз. Возёсын кышканзы вал араса ӧз вуттэ шуыса, но та нуналъёсы вань ужъёссэс йылпумъязы. Зерномы бен 972 гектар вал ке, со пӧлысь 200 гектарзэ зерносенаж лэсьтӥм вал, потому что куазь уродгес сётӥз, нырысь вал зоргес, а кышкатским. Ӟегез бен озьы но 110 гектарзэ планировать тӥм вал гуэ понон шуса нырысь. А бӧрысь 94 гектар валэсъёсты понӥм на куазьлэсь кышкатскыса, что уз вуы шуса. Но, оказывается, вуны малпа вылэм. Удмуртиын шур чыпетъёсты тупатыны вуоно арын 30 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъяськоз. Капремонт чаклам объектъёсын ужкагаз юнматэмын ни, отчы сюризы кузётэм объектъёс но. Выльдон-тупатъян вуэз ужазы кутӥсь комплексъёсыз азинтонъя Россия программа, элькун но федерал бюджетъёс счётын быдэстӥськоз. Тупатыны чакламын Ува но Шаркан кашуръёсысь чыпетъёсты. Соос Вавож но Шаркан черкогуртъёсын интыяськемын. Ужъёс вуоно арлы чакламын. Туннэ «Наследники» премиез басьтӥсьёслэн нимъёссы тодмо луозы. Туэ искусствоосъя школаосын дышетскись 14 пиналъёсты пусъёзы. Вылӥ быгатонлыко нылпиосты сӥлы карон ужрад ортчоз Ижкарысь Йӧскалык театрын. Тодады вайтом, «Наследники» премиез элькун кивалтэт 2009-тӥ арын юнматӥз. Со дырысен арлы быдэ искусствоосъя школаосысь 10 дышетскисьёсты сӥлы каро. Премилэн быдӟалаез 15 сюрс манет, нош дышетсконын адӟем карымон студентъёс Геннадий Корепанов-Камский нимо стипендиен пусйисько. Россиысь 500 усто школаос пӧлы Ижкарысь тямыс дышетсконниос пыризы. Рейтинг ОГЭлэн йылпумъянъёсызъя но дышетскисьёслэсь Россия олимпиадаосын вормонъёссэс лыдэ басьтыса кылдытэмын. Устоосыз луизы Ижкарысь 56-тӥ гимназия, 74-тӥ школа, гуманитарий но юридик ӧръёсъя 86-тӥ лицей, лингвистикая 22-тӥ лицей, 14-тӥ, 41-тӥ лицейёс, естественно-гуманитарной 30-тӥ лицей, экономикая но математикая 29-тӥ лицей. Шаерысьтымы мукет каръёсысь но ёросъёсысь дышетсконниос ӧз висъяське. Йӧскалык театрысь актёръёслэсь шудэмзэс Йошкар-Олаысь учкисьёс дунъяны быгатозы. Вуоно толэзе артистъёс пор шаере мыныны дасясько. Гастрольёссы аспӧртэм амалэн ортчозы. Удмурт артистъёс мынозы Йошкар-Олае, со вакытэ ик пор артистъёс лыктозы Удмуртие. Сказкаосмы тупало, ми нуиськом «Царевна-лягушка», соослэн сыӵе ик сказка, но мукет нимо. Сказка сяна ми эшшо нуиськом на «Эрико яратон» спектакль. Со гастрольёс, шудам, ар кыстӥськозы куинь нунал котырын. Ну, возьматӥськом, мукетъёсыз шоры, малпасько, шуд кылдоз пичак учкыны. Вотэс бам ӝуатӥз кизилиосты. Озьы шуыны луоз Можга карысь пиналъёслэн «Дэмдор» нимо рок-группазы сярысь. Огазеяськонлы ӝыны ар пала гинэ ай, нош соин тунсыкъяськисьёс туннэ пумен йыло. Покчи артистъёслы кырӟан гожтыса кузьмасьёс но вань ини. Ӝуась кизилиос доры вуылӥзы милям иворчиосмы. Анастасия Тутаева азьланьтоз. Тодматске, Костя Дмитриев. Али солы тямыс гинэ, но кык арзэ ини тани тазьы барабанъёсын шумприч дымбыртэ. Мне они понравились, когда я услышал, и папа захотел, чтобы у нас образовалась группа. Я хотел исполнить папину мечту, и потом самому захотелось играть. Атаезлэн лемлет малпанэз туэ быдэсмиз. Костик табере рок-группаын шудэ. Эшъёсыз бадӟым классъёсын дышетско, но со эшшо но тунсыкогес, шуэ пияш. Пиналъёсты люканы кичӧлтӥз Костиклэн атаез, но ваньзэсты огазеяны быгатӥз соослэн чыжы-выжызы Артём. Артёмез шедьтыны косӥ ещё гитарист, со чортӥз эшсэ тӥни, Сашаез. Собере уже каллен кутским аппаратура бичаны, объявлениосты утчасько, олокытысь но, барабанмы Башкириысь ваемын, микрофонмы отысь, быдэс Удмуртиысь но, Татарысь но, везде бичаськом табере. Можга карысь пиналъёс группазылы «Дэмдор» ним сётӥзы. Табере Артёмлэн коркаезлэн мурӝолаз одӥгез висъетэз студилы пӧрмиз. Корка нош концерт возьматон площадкалы. Костик барабанъёс сьӧрын, Артём но Саша гитаристъёс, Диана кырӟа, синтезаторен шудэ. Мон ӧй кышка, мон лыктӥ, и милемлы кулэ луэ вал кырӟан, мыным даже кырӟаны кулэ ӧй вал. Мыным шудыны гинэ кулэ вал фортепианоен, и всё. А собере милемлы шуизы, ӟучаен, пе, нокытчы ум пыре, уз луы, а ми малпамы ӟучаен собере кырӟаны, шудыны но. Туннэ пиналъёслэн репертуаразы даслэсь трос кырӟанъёс. Одӥгез чылкак выль, «Дэмдорлы» сое Бавлысь кырӟась Павел Александров гожтыса кузьмам. Мукетъёсыз англи но ӟуч кылысь берыктэмъёс. «Дэмдор» нырысьсэ удмурт кырӟанъёссэ Можгаын ортчем выль праздникын возьматӥз. Кырӟамзы тани, видеосюжет шуак вотэсын вӧлмиз. Озьы усточиос сярысь уно адями тодӥз. Собере гужем ӵоже сцена вылысь ӧм ни кошкылэ, пе. Нош али дэмдоръёс дасясько выль ужрадлы. Вуоно толэзе Ижкарын «Гурфест» нимо рок-фестиваль ортчоз. Отчы ӧтён вуиз ни. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.